Arfinillit, arfineq-marluk, arfineq-pingasut, qulingiluat, qulit. Teknologeqarpugut tassaniarluta. Soorlu. Illit qanoq oqaluttarnikuuisi? A, A, J, A, I. Wow. Una Marianne susartoq. Tassami immaqa kukittillu anginermimmaartoq. Ilaanni nalorsilaartarami kukersuaq. Taama imaaleriarlutit ikiniaqattaarlutit. Aa, okay. Anilaarsaarlu. Imaallaat ilikkagaqassaanga. Ila. Kingullermik naqinninneq sammisaqaratta. Aa. Taava naqinnerummaa tullia B. Aa. Taanna pillugu qanoq ittut soorlu immaqa nunamut aallaqqaat. Aa, ja. Qanoq taanna taava paasisaqarsinnaavunga? Ugguuna imaalisinnaavarput. Ja. Immaqa Ja. Ugguuna tooriarlugu. Ja. B allakkukku. Ja. B. Brasil. Aa, nuivoq. Ja, tassa aana. Ja. Marserniaruk. Qa, marsissavara. Immaqa utaqqiisaa imaattut. Bogstavit. Imaat naqinnerit. Ja. Pisinnaavagut. Qa. Ja. Naqinnerit. Naqinnerit. Ullumikkut B. B. B immaqa biilit. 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 Biilit takulikuuigit. Imaat ingerlaartarput assakaasullit. Aamma ilagooq taava uaniippoq assakaasut sisamat. Assakaasut. Soorlu kaavittartut. Ja. Taava ingerlallutit. Taava aquttarpaat. Aqullugit. Ingerlaannarlutit. Inuit taava ilaasinnaallutik. Ja, iluanni ilaasinnaallutik. Ai, soorlu umiaq. Ja, umiaq. Aamma ja. Qamassaraangassi. Ja. Ila ingerlaartarpusi. Ja. Kisianni qimmeqaraanni taava soorlu. Qimmeqaqqanittoq ingerlassaaq. Taava motori ingerlaarluni. Taava ingerlaarluni. Tiit, tiit, taamaattarpoq. Taamaasinnaalluni. Ja. Ja, B, tassaniippoq. Ja. Aamma. Ja. Aamma bakteerissat. Bakteerissat, una aamma bakteerissat. Ja, bakteerissat suusinnaappulluunniit. Immaqa Ajortuuppat? Ilai. Kisianni aamma ja. Ilai ajunngitsuupput. Soorlu meeragu aamma ilaanni maani bakteeriaqarsinnaavugut, soorlu suliaqarujoorlutik. Amitsunik sulerujoorlutik. Taava kisianni aamma ilai soorlu ajortuusinnaapput, soorlu immaqa napparsimatitsillutik. Nuatsillutillutik. Assigiinngitsunik bakteerissat sulisarput. Taava qanoq bakteeriaqarnaveersaavinnarsinnaarpa? Immaqa uku ajortut soorlu errortertarluni qapulerlugit, imilerlugit, taava aamma soorlu taniussaguimmatago imaallutit, tju, tassa nå. Uagut bakteerissat. Så taamatut. Aha. Ilisarivigit? Ja. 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 Aamma banaani. Banaani. Naatitaq. Naatitasungaartaq imaattaq takilaartoq. Taava aa, una? Ja. Aha. Taanna. Mamarpa? Tungusunnitsoq. Ai. Mama. Takoyoko. Aamma soqarpa? Una. Sunaana? Ballonge. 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 Taava imaattarpoq. Taava pullakkiartorluni. Wow. Taava pullakkaangat qileraarlugu pinnguarujoorluni. Pinnguarujoorluni. Ja. Pinnguaraluusuma. Soorlu arsaq. Ai, nuanneruna. Ja. Aamma maani soqarpa? B. Illit nalunngisaqarpit? Misissuigama. Taanna immaqa qanormaa toortartarfikkut. Aa, iPad-eq. iPad-eq. Aa. Immaqa B aallaqqaatilik nunamut nassaarpunga. Nå, aamma ilaa usi. Ja. Batteriit atortarput. Batteriit. Ja, aamma taakkuma ingerlasartut biilit. Ja. Aamma batteriiqartarput. Aamma soorlu pinngussat, imaluunniit arlaat assiliivik batteriiqartarput. Nå, nå, taanna nuna suna nassaariukku? Brasilia. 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 Aa. Taanna isiginnaarakku kaffinunaanigooq taasarpaat. Kaffinuna. Kaffininngooq imaattortaq tunioraasara. Taava imorujoortarpa kaffinik? Ilumut. Taava kisianni ukiunigooq kingullerni sojanik aamma tunisassiortaramik. Soja aamma imaattoq sunaagaluarnerput. Ukkua. Aa, uku. Ja. Kisianni Brasiliami ilaa. Brasiliami ilaa. Aa. Inuit 200 million sinneqarpunngooq. Inuit. Amerlasoorujussuaq. Kisitsiaangatilluunniit taanna anguniarpara. Angusinnaanngilarput. Amerlangaarmata. Inupput. Taava aamma takoqattaarpara assimi tassani iPadimi. Imatut angisuupilupilussuaq. Imatut inissisimasoq angut. Jiisusigooq. Nå, una. Jiisusi. Aa, tassa taanna. Tusaamaneqaatigivaa. Angisoorujussuaq Brasiliami. Taanna Rio de Janeiromiippoq. Taava inuppassuinngooq aallarlutit alakkartarpaat. Ja, timmisartartarsimassapput. Imaluunniit umiarsuarujorujussuarlutit. Ja. Taava aamma Brasiliami orpippassuit ima. Regnskoven taasarpaat, sialussuit orpippassuaat. Ja, taava qorsooqqippat. Taava takuakka uumasorpassuaqarput assigiinngitsunik. Immaqa. siarujussuit. Ii! Pulateriaarsuit. Pulateriaarsuit. Amerlasoorujussuit assigiinngitsut taakani. Immaqa aamma mikisuarakassiit. Ja, immaqa pisukkuit taakani orpippassuarnigooq. Uumasarpajuarsinnaallasi. Naluara kisianni takuara taamatut. Videomi. Ilimanarpormi aamma taamaasimassasut. Uumasusumik tamaaniissimassagaanni. Immaqa aamma orpiit assigiinngitsorpassuusimassapput. Ja. Naasullu. Taava aamma nuannarineqaatigisarpaa Brasiliami alakkarneqartarluni karnivaaligooq. Suugami karnivaali? Inuinngooq ataatsimooqqallutik amerlasoorujussuit. Atilersorlutik, sullutit, nuannisarlutit, aqqusimut imaanut. Imatut. Aa. Taava pisoqqallutik ataatsimut. nuannisaqatigiillutik. Immaqa pilersuuteqarpoq. Ila. Ila. Imaallaat naqinnerni sammisatsinni paasisaqalaarpugut piimik tunngatillugu. Ila. Ai. Natasja. Haa? Tusaavit? Nipikitsuararsuaq. Tusaavit. Nipikitsuaqqamut oqalukkaluarlugu tusaavinga. Tusaanngiliuk? Nipikitsuararsuaq kisimi oqaluttunga. Naa, taanna aatsaannguaq tusaavunga. Nå. Ullumikkut eqqarsarlunga. Siutigut sammerusullugit. Siutigut. Takulaassaagut. Aat. Asseriarlugit sequnngerluta. Tusaaviuk? Tusaavinga? Aa, tusaanngilanga. Imaalluni. Maannakkut tusaavinga? Aa, taava maannakkut tusaanngilanga. Ee. Ai, uanga. Ja, imaalluni. Nipikinna. Ila. Illuanimmi taava? Massakkut tusaavinga. Imaaleqqaguma, soorlu, tusaaneri annikinneruvoq. Ee. Imaaleqqaguma, qaninnerugavit ajunnginneruvoq. Siutigut. Ullumikkut siutigut ilaa sammigutsigit. Taava tamaasa imaaligussi. Tusaasasi millissapput. Imaluunniit tusaasaarussaasi. Imaluunniit, imaaleqqallusi oqalukkussi immissinnut tusaanerulersinnaavusi. Atami silissiuk. Hallo. Nå, imatut oqalukkussi immissinnut tusaassaasi. Taava imaaliguma, taanna paarsaaraluarumaluunniit imminut tusaasinnaavunga. Nå, ila. Ija. Kisianni ilaa, siutit ajoraangami. Ilaasa, inuit, imatut soorlu aappaa assarkut, kisimi illuanut tusaasaqarlutit. Ilaat tamarmik tusaasaqarnatik. Taamaammat susarpa ilaa, kingullermik ilaa eqqartaratsigu isit. Taava ukua atunngikkaanni qanormita ittut. Ilaa aamma ilaa. isigisut. Tusaasut. Ja, aamma ilaa soorlu. Inuit immaqa qiviarsaarigatigimaattarpugut. Hallo! Ja. Taava soorlu tusaasut. Aa, tusaavara. Taamaattoq. Ja. Kisianni imatut tusaanngitsut. Qanoq qiviarsartarpaammat. Aamma ussersorlutit. Aamma takuara. Taanna imaak iPadimi. Ilai ima tusilartut soorlu. Nå. Taamatut oqaloqatigisinnaasut. Ija. Ussersorlutik. Aamma una nalunngilaq asavakkit tuluttut taama taasaraat. Ai. Asavakkit. I love you. Ai. Ilaa pajuk. Kisianni aamma takuara atortoqartartut. Ija. Ee, tusartaateqartarput. Ija, tusartaateqartarput. Taava soorlu ilaasa tusartaatit nippattarpaat, ilaasa nipikillisarpaat. Tusaasaa annertussusaa apeqqutaallutik. Oqartarput utoqqaat soorlu atornerusarput. Kisianni aamma meeraqarpoq, inersimasoqarpoq, inuusuttoqarpoq, inuit tamarmik tusartaateqarsinnaasarput. Aamma ilaa imaattoqartarpoq. Soorlu mitagu tusartaatit atanngitsoq, kisianni maanna ammalortoq, taava iluanut atassasoq. Ija. Aamma inoqartarpoq. Imatut siuteqarutit inunngortut. Taava aamma taakku allatut ikiortarpaat. Qujanaqaaq ilaa atortoqartoq. Ilaa. Ilaa. Ija. Soorlu uanga utoqqaliguma tusaasakka uuminarsigunik atortoqarusussinnaavunga illit oqaluttut tusaaniassagakka. Aamma ilaa imaaqqalluni erloqinalaaruk. Uanga eqqarsaatigerujooriga taanna. Soorlu mitagu ineqatigiilluta oqarfiginiarukkit soorlu: Hej, Aaja. Taava tusaanngikkuit. Taava qulleq amerarlugu ikeqqussinnaavara paasitinniarlutit oqaluullutit. Paasinngitsuulaarpakka assigitikassaqqakka. Oqalukkama paasinngitsoorput. Immaqa imaaliorsimasuguma. Ilaa. Ilaa. Taava paasimassagaluarpoq. Kisianni tassa siutit aamma iluaqutaasarnermik ilaa. Pisoruttorlunga. Arlaannik siutit atorsinnaapput. Ima nanoqarpaluppoq. Ija. Qiimeqarpaluppoq. Imaluunniit biileqarpaluttoq. Soorlu biili ingerlaartut. Imaluunniit soorlu tiit, tiit. Ija. Taama nipeqarsinnaapput. Ilaa. Iluaqutaaffeqarpoq. Aamma ilaa. Siutinik kusassaateqartoqartarpoq. Uanga atunngilakka kisianni siutin. Ai. Imaattoqartoq. Iverut. Ai, kusanaq. Ija, tullequutitsinni ilaasa taasarpaat. Imaallammi siutit paasarput. Ilissi misililaarniarisiuk aamma imaalillusi. Aamma imaalerlusi. Taava qanoq ittoq? Ai, uuminnaat. Kisianni tusaasut allanngorarsinnaapput. Ima tooqattaarussi soorlu imaattoq tut, tut, tut. Ai. Misiliorarsinnaavarsi. Ila. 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 Paasisaqarneq siutit pillugit. Taava aamma una takuuk. Nipeqarpoq. Tusaasinnaavoq. Ukumi nipeqarpat? Suna. Kammi. Immaqa nipikilaarput. Nipikilaarput. Sui. Kaakkujulersunga. Kaakkujup. Illit kaannginnavit? Immaqa annginnaq. Uanga annginnaq. Kisianni ilaa? Aap. Nå, isiginnaarakku aamma uani Brasiliami nerisassaataat. Taamaammat kaakkujulertut. Ija, ataa takussavasi suut nerisarneraat Brasiliamiut. Taanna aamma Brasiliami sammigatsigu nerisassaataat taakkua. Aa. Brasiliamiinngooq nerisassaataat soorlu nalinginneqarluartut ateqarput feijoada. Naluara iluamik taanerikka. Kisianni soorlu ima isikkoqarput. Feijoada. Taakkugooq nersussuit puulukiiminerlu akullugit soorlu ataatsimik igami igallugit. Taava soorlu, qanormaa. Eertaasaasannguanik appelsiinanillu aamma akoqartarlutik. Uu. Kalaallit Nunaanni uanga taamaattutornikuunngilaq. Ija, uku allarujussuulaarami. Taava aamma immussuarmik soorlu booluliat, aalisakkanik booluusaliat, soorlu taamatut. Oo, qanormita imaattoq? Ija, imaattoq. Qanormita mamaqarpat? Ija, immaqa mamarsimassapput mamarineqarsimagamimmi. Nerisarpaat. Ila. Taava aamma soorlu kaffi pitsaasoq, sukkulaagimik akullit kinguleqquutissat. Taakku aamma imaattortarsimapput. Aamma ila Brasiliami taanna kaffit, qanoq. Tusarsaasoq simagami. Kaffi nunaanni taaleqartarluni. Ila mamaruna. Immaqa illit angalassagaluaruit. Imaluunniit arlaanni. Brasiliamiut nerisassaataat uuttorsinnaavoq. Ila. Qanormita mamaqarpat? Ila. Imaallaat aamma taakku tikilaarpagut. Ila. Ila. Uut nerisassatsinni allaanerit. Allaanerujorujorujussuit. Ila Brasiliamiut nerisassaataat mamarunaa. Ila. Allannarlutit. Uatsinninnga allaanerungaatsiarlutit. Maa mattanaluaasuusoq. Nalusimassavaat. Ila. Kisianni ilisarnat una oqariaravit soorlu nersussuaq puulukerlu. Ilaanni aamma uagut taakkutortarpugut. Kisianni allaanertut nerisarsimagaat. Appelsiinalerlugit. Eqqumiit. Eqqumiit. Ila. Taanna aamma kingullermik kisitsigatta. Ilinniaqattaarpara taanna. Ataaseq allortarlugu. Ataaseq allortarlugu. Ja. Allamik ilikkagaqarusuttut. Ja. Ja. Yes, takulaartigu. Kisitsisit. Kisitseqqaassaagut aasiit. Qaa. Haat. Ja. Ataaseq, marluk, pingasut, sisamat, tallimat, arfinillit, arfineq-marluk, arfineq-pingasut, qulingiluat, qulit. Ja. Kingullermik aamma marlukkaarivugut. Ja. Ataaseq allortarlugu. Ja, ataaseq allortarlugu. Ullumikkut susinnaavugut. Ullumikkut unarsinnaavugut. En plus en. Ataaseq, ataatsimik ilallugu. Ja, ataaseq, ataatsimik ilallugu. Ja. Soorlu mitagaa, una ataaseq. Uminnga ataatsimik ilagutsigu. Bim! Ai, ala, torrallangajappa atat. Aana ataaseq, aana ataaseq. Imaaliguma. Bim! What? Ataaseq, ataaseq. Imaaliguma, imatut. Ja, taava marlunngussapput. Aa, marlunnguppat ataaseq. Soorlu aamma uagut. Ja. Soorlu ataasiuvunga. Aamma illit ataasiuvutit. Imaaligutta. Marlunngorpugut. Avissaangeriarluta. Ataaseq. Ataatsimik ilagutsigu. Marluk. Ii, kato. Ilaappajuk. Kisitsisarput taamannak. Soorlu ilasaqattaarlu. Ataaseq. Ataatsimik ilagutsigu. Marluk. En plus en. Plusimik taasarpaat ilallugu. Ai. Ima ilissi aamma misilinniarisiuk. Ila. Immaqa anaanamilu arlaat, ataatamilu arlaat. Katumil. Avissaangeriarlutit. Marlunnguusut taava marlunnguusut. Imaluunniit aperalugu arlaat. En plus en. Ila. Taqassiva. Ilikkarsimassava. Ila. To. Imaluunniit marluk. Ila. Kakisitsisini ilikkagaqarnartarigami. En plus en. Ataaseq ataatsimik ilallugit. Ila ukkumiit ataatsimik ilisaqattaaraanni qassiuppat. Ila. Amerlasuukuluunngussagaluarpoq. Ataaseq ilagaanni amerliartortarpoq. Ila. Taanna silakiatsiiminissaa. Ila. Soorlu una, soorlu ikimasariaqarnani. Massakkut soorlu imaaqqasariaqarluni. Ila. Ukiorami. Ukioq. Ukiortarami aamma ila. Takuuppajuna. Wow. Taava ila sammeriarutsigu taakkua. Ukiup nikinneri. Takulaassavarput. Aa. Aa. Ullorsiutit. Ja. Ullumikkut suna eqqartussavarput? Ullumikkut. Ja. Kingullermik qaammat taagoratsigu. Aa. Ukiumut sisamariarluta allanngortarpugut. Aa. Nalunngiliuk? Qaa, nalunngilara soorlu aasartartoq. Kisianni aamma susarpa? Ila, ukioq, upernaaq, aasaq, ukiaq. Wow. Taava aana ukioq. Ukioq aana. Ja. Aa. Taava aana upernaaq. Taava soorlu apuup aakkiartorusaarluni. Aa, taava naasut sikkeralaarlutik. Aa. Taava aana aasaq. Nuannarisara aasaq. Ila. Ukialaarluni. Kisianni ippernaqartarpoq. Ippernaarsaataarluni ajornarpoq. Taama. Taava ukiaq aana. Ukiaq. Aasareerluni nillertikkiartuaarneq. Nå, taava soorlu nittaallattaarluni. Imaluunniit immaqa siallilaarluni. Sialleqattaaq nillertikkiartuaarluni. Taava naasut toqujartuaarluni. Immaqa apummi matooriartuaarluni. Ila naasut immaqa nillertumik uumasinnaannginnamik. Imaluunniit soorlu. Taava ukiukkut apummi matoorneqartarput. Taava tassani ila piffimmi aasaq naajartornerani, taava ukiaq tikikkiartornerani paarnartarluni nuannernerpaasaq. Aa, usimmaammik paarnartarpoq. Kigutaarnallit. Aamma allanik naasuna ima tioqqaasinnaappoq. Immaqa qajaasat. Ia. Tiiliarusaq. Kaammamaruna. Ila. Taava ukioq, upernaaq, aasaq, ukiaq. Ilisimi? Ukioq, upernaaq, aasaq, ukiaq. Ila. Paasaqarna? Ila. Ilikkarpallaarnagulu una. Illit kisianni ilikkagaqarpit. Oo, ilikkagaqarpunga. Aamma illit. Marlulluunniit ila ilikkagaqartillunga nuannernerusarami. Taamaallaat una immikkut ilikkaqqissaanngitsoorpara. Taamaallugu ilinniarumaarpara. Immaqa. Ila. Iluanaartalerlugu. Uun ilissavara. Angerlartariaqalerpungaasiit uanga. Ai, nuanneraluaq maaniittutit. Ila. Aggeqqikkumaarpit? Aggeqqissaanga. Ila. Suli iPad-i paarerusuppiuk? Imaluunniit batteereerutilerpa? Batteereerutilerpoq. Nuanneraluaq, nassarniaruk, taava aggeqqikkut nassaqqiinnarlugu. Ila. Ai. Taava illit arlaannik maani sujumaarpit. Ia, suliassaqarpunga. Suna suliarissagutaa? Una unajunnangeqqittussaagakku. Naammassiniarsarisussaagakku qapiarlugu. Aa. Ukortaakku sassarnerisussaagakkit. Taamatut. Aterilaarigaanni kissarneq iluarneq. Kisianni soorlu kusanarnerusumik suliarisussaagakkit. Nå, okay. Ila. Taamaammat suliassaqarputit? Ia, suliassaqarpunga. Aggeqqikkumaarpunga. Ila. Bye. Bye. Ilumut Natasia maaniikkaangami ilikkagaqarnartarigami. Nuannersuartarlunilu. Oon kisapu puigorpara taanna tortagaaranngua takunissaa sila qanoq innersoq. Kisiannimi immaqa angakkuarlugu imaattorsinnaapput. Sila takulaartigu. Silassaq Natasia peqatigalugu. Ullumikkut anori sammissavarput. Ilissi anori nalunngiliusiusuunersoq. Immaqa eqqarsarpusi silami anorlertoq, taava soorlu atisat manisimasut taamaaliorlutik. Imaluunniit nutsat taamaaliorlutik. Kisianni anori sunaava? Anori tassa silaannarmiittoq, silaannaq ingerlaaleraangat imaaliorluni anorlileriartortarpoq. Suminngaanniimmiuna anori aallartittartoq. Ima eqqaapajaarpaat seqinermi kissartoq, seqernup kissarnera nunarsuatsinni piguni, taava nunarsuatsinni silaannaq kissappat qullariartortarpoq. Soorlumi ila eqqaagiga sialleraangat imaattoq. Silaannaq aalleraangat qummuartartoq, kissartoq. Tassa taamaattoq kissartoq qummuarluni. Taava nillernerusoq ammukarluni. Soorlu taamaattartoq. Taava silaannaq kissartoq oqinnerugami. Taava silaannaq nillertoq oqimaannerullu. Taamaammat paarlaattarput. Taava taamatut aalanerani anori pinngortarpoq. Ilaarpajuk. Taava nunamut qaninnerusut eqqarsaatigissagutsigit. Soorlu matagu ullukkut seqinneraangat silaannarput kissakkaangat silaannaq qummut ingerlasarpoq. Taava immaminngaanneersoq silaannaq nillernerusoq takkuttarpoq. Taavalu taanna silaannaq kissarnerusoq taarserlugu. Imaluunniit. Ui. Taava tassanngaanniit uani anori pinngortarpoq. Ia. Immaqa ilisarnalaarpoq ila. Taamaammat immami anorlernerusarpoq. Aamma unnukkaangat, unnukkut, soorlu seqineq tarrippat, nillernarulerpat, taava ima immaqa kissarnarulersinnaavoq. Taava paarlaattarpoq. Soorlu utikajaarlutik. Taamaalilluni anoraa. Taamaaliortarpoq. Kisianni ila, anoreqanngikkaluarpat sussagaluarpugut. Immaqa nunarsuaq allaanerussagaluarpoq. Immaqa soorlu teqqaasussaagaluit uninngaannarlutik taava iluaqutaavallaarani. Imaluunniit naasut siammarnerusinnaallutik ajoqutigaluguusi anoreqanngimmat taava mikisuunnguullutik naasut ikittuarannguit. Imaluunniit umiarsuit ingerlaatersortut ingerlasinnaanatik uninngaannarlutik. Taava aatsaat anorimik ingerlasartik. Anoreqanngikkaluarpat, allaanerussagaluarpoq. Aamma anori iluaqutaasarpoq. Aamma ila anorleraangat imaattut vindmøllen taasarpaat. Taakku imaattoq innaallagissanik pilersitsisarpaat. Ja, imaallaat anori paasilaarparput suunersoq. Bye. Oo, tassami anorleraangami uuminartarnermik, soorlu ilaannikkut anori sakkortuaangatta tigutaasinnaalluta imaluunniit. Kisianni sakkortuallaanngikkaangat ajornerpoq. Kisianni Natasia paasinaq nassuiaasoq soorlu aamma assigiinngitsunik iluaqutaaffeqartartoq anori. Neriuppunga aamma ilissi anori pillugu paasisaqarsimassasusi. Ullumikkut uanga qasuallaakillilli uerlalaalerama una naammassiniariarlugu innalerpunga. Ilissi immaqa aamma erniinnaq innassaasi. Nereriarlugu aamma nereqqaassaanga. Ullumikkut nuanneraluaannarpoq. Imaallaat aamma aasiit ilikkakkanik ulikkaarluta. Bye.